ବାବୁଟା ଥିଲେ, ତାଙ୍କୁ ଯେନ୍ ମାନେ ବି ହତ୍ୟା କରିଛନ୍, ସେମାନେ ସବୁ ଆପଣଙ୍କର ନିଜର ଲୋକ ଏକା ଥିଲେ? ହଁ, ନିଜର ଆଜ୍ଞା, ନିଜର ଆଜ୍ଞା। ନିଜର ପୁରା ଅତି ନିଜର ଲୋକ। ନିଜର ଅତି ଆଜ୍ଞା। ପିଲା ଲାଗବେ। ହଁ, ସେମାନେ ନିଜର ମୋର ଭାଇ ଆଜ୍ଞା। ଆଉ ପାଟନାଗଡ଼ ପୁଲିସ ଥାନା ଅଧିକାରୀ ମାନକେ ମୁଇଁ ଆସିକିରି କଥା ହେଲାରୁ, ସେମାନକେ ମୁଇଁ ପଚରା ଉଚରା କଲାରୁ ସେ ଆଜ୍ଞା ମାନେ କହିଲେ କି ଆମେ ଧରୁଛୁ, ଖୋଜା ଖୋଜି ଚାଲିଛୁ ବୋଲଛନ୍। ଆର୍ ପାଞ୍ଚ ଜଣକେ ଗିରଫ କରିଥିବାରୁ ମୁଇଁ ତାକୁ ଅଶେଷ ଜୁହାର କରୁଛେଁ, ନମସ୍କାର କରୁଛେଁ ଆଜ୍ଞା ମାନକେ, ତାକର ଇଟା ସପୋର୍ଟ କରିଥିବାରୁ। ଗଲା ଜାନୁଆରୀ ମାସର 7 ତାରିଖ ପାଟନାଗଡ଼ ବ୍ଲକ ବରପଦର ପଞ୍ଚାୟତର ସମଲେଶ୍ୱର ଗାଁଟା ରହିଛେ, ସେନ ଗୁଟେ ବହୁତ ଅଭାବନୀୟ ଘଟଣାଟେ ଦେଖବାର୍ ଲାଗି ମିଲିଥିଲା। ପୂର୍ବ ଶତ୍ରୁତାକେ ନେଇକରିକି ପୂର୍ବରୁ ଯାହା ବି ଝଗଡ଼ାଟା ରହିଥିଲା, ସେ ଝଗଡ଼ାର ଲାଗି ଜଣେ ବ୍ୟକ୍ତିକେ କେତେ ଜଣ ମାନେ ଅଭିଯୁକ୍ତ ମିଶିକିନା ତାଙ୍କୁ ହତ୍ୟା କରିଦେଇଥିଲେ। ସେ ହତ୍ୟା ଅଭିଯୋଗରେ ଯେନ୍ ତାଙ୍କର ପରିବାର ମାନେ ଥିଲେ, ସେମାନେ ଥାନାକେ ଆସିଥିଲେ, ପୁଲିସ ଅଧିକାରୀ ମାନଙ୍କରନୁ ସାକ୍ଷାତ କରିକରି ଯାହା ବି ତାଙ୍କର ଅସୁବିଧାଟା ଥିଲା, ସେ ଅଭିଯୋଗଟା ଜଣେଇଥିଲେ। ଆର୍ ସେଥିର୍ ଲାଗି ବର୍ତ୍ତମାନ ସୁଦ୍ଧା ପାଞ୍ଚ ଜଣ ମାନେ ଯେନ୍ ଅଭିଯୁକ୍ତ ରହିଛନ୍, ତାଙ୍କୁ ପୁଲିସ ଗିରଫ କରିଛେ। କିନ୍ତୁ ଇହାଦେ ଯେନ୍ ପରିବାର ଲୋକ ଅଛନ୍, ସେମାନେ ଡିମାଣ୍ଡ କରୁଛନ୍ ଯେ ଆଉ ତିନ୍ ଜଣକେ ଗିରଫ କରବାର ଅଛେ ତାଲ୍ ବୋଲିକିନା। ଇତାର ବାବଦେ ସିଧାସଳଖ ଆମେ କଥା ହେମା। ଯେନ୍ ପରିବାର ଲୋକ ଅଛନ୍, ଆଜି ଫେର୍ ଥରେ ସେମାନେ ପାଟନାଗଡ଼ ଥାନାକେ ଆସିଛନ୍, ଆଉ ପୁଲିସ ଆଜ୍ଞା ମାନଙ୍କରନୁ ବି ଭେଟିଛନ୍, କଥାବାର୍ତ୍ତା ହେଇଛନ୍। କାଣା କଥା ହେଲେ, କାଣା ସେ ଘଟଣାଟା ରହିଥିଲା, କେନ୍ତା ହିସାବରେ ହେଲା, ସିଧାସଳଖ ପଚରି କରି ବୁଝମା ତାଙ୍କୁ କାଣା ରହିଛେ। ଆଜ୍ଞା, ମୁଇଁ ଯେ ମୃତ ହେଇଛନ୍, ସେଟା ମୋର୍ ଭାଇ ଲାଗବେ ରମାକାନ୍ତ ବାଗ, ମୁଇଁ ତାକର ଦାଦା ହେମି ଗଣେଶ ବାଗ। ତାକେ ପୁରୁଣା ହେଇଗଲାନ, 2019 ସାଲେ ତାକେ ଆମର ଗୁଟେ କେସ୍ ଥିଲା ପୁରୁଣା ଶତ୍ରୁତାକେ ନେଇକରି। ସେଥିର୍ ବାବଦେ ସେ ତାର୍ ଶାଶ ଘରକେ ଯେନ୍ଟା ହେଇଥିଲା, ଆମର ନିଜର ଗାଁ ସମଲେଶ୍ୱର, ତାକେ ସେଟାନକେ ଘରକେ ଦେଖିଗଲେ ମୋର୍ ଭାଇବହ ସାଙ୍ଗେ, ତାକର ୱାଇଫ ସାଙ୍ଗେ ଯେତେବେଲେ, ସେ ସେତେବେଲେ ତାକୁ ବାଟୁ ଘିଚି କରି ଟାଣିକରି ନେଇକରି ତାକେ ତାର୍ ପରିବାର ଯେତେ ଥିଲେ, ମୋର୍ କାକାର ପୁତୁରା ଯେନ୍ଟା ଯୁବରାଜ ବାଗ, ତାପରେ ଭୋଜରାଜ ବାଗ, ସୁରେନ୍ଦ୍ର ଜାଲ, ଆଦିବାସ ବାଗ ଆରୁ ରିଙ୍କୁ ବାଗ, ଏମାନେ ସମସ୍ତେ ମିଶିକିରି ତାକେ କାଏଁଥି ପିଟିଛନ୍ ତ ସେଟା ନାଇଁ କହିପାରେ। ମତେ ଘରର ଲୋକ, ମୁଇଁ ବାହାରେ କାମ କରୁଥିନି, ସେନୁ ମତେ ଜଣାଲାରୁ ମୁଇଁ ଆଇଥିନି। ଆର୍ ତାକେ ପିଟି ମାରି ଦେଇଛନ୍, ସେନେ ମର୍ଡର କରି ଦେଇଛନ୍ ଆଜ୍ଞା। ଏ ତିନି ଜଣ ସେମାନେ ଫେରାର ଅଛନ୍, ଟୋଟାଲ ଆଠ ଜଣ ଅଛନ୍ ଆଜ୍ଞା। ସେ ଆଉ ପାଟନାଗଡ଼ ପୁଲିସ ଥାନା ଅଧିକାରୀ ମାନକେ ମୁଇଁ ଆସିକିରି କଥା ହେଲାରୁ, ସେମାନକେ ମୁଇଁ ପଚରା ଉଚରା କଲାରୁ ସେ ଆଜ୍ଞା ମାନେ କହିଲେ କି ଆମେ ଧରୁଛୁ, ଖୋଜା ଖୋଜି ଚାଲିଛୁ ବୋଲଛନ୍। ଆର୍ ପାଞ୍ଚ ଜଣକେ ଗିରଫ କରିଥିବାରୁ ମୁଇଁ ତାକୁ ଅଶେଷ ଜୁହାର କରୁଛେଁ, ନମସ୍କାର କରୁଛେଁ ଆଜ୍ଞା ମାନକେ, ତାକର ଇଟା ସପୋର୍ଟ କରିଥିବାରୁ। ଆର୍ ତିନି ଜଣ ବାକି ଯେନ୍ ଅଛନ୍, ସେମାନକେ ଆମେ ଖୋଜା ଖୋଜି କରୁଛନ୍ ବୋଲିକିରି କହିଲେ। ସେ କଥାଟାକେ ଆମେ ଅଭିଯୋଗ କରିକିରି ଆସିଥିନୁ ଆଜ୍ଞା। ଆମେ ଚାହୁଁଛୁ ଯେ କେନ୍ତାକରି ସେ ତିନି ଜଣ ବ୍ୟକ୍ତିକେ କେନ୍ତାକରି ଜଲ୍ଦି, ଯେନ୍ ଅପରାଧୀ, ମେନ୍ ମେନ୍ ଅପରାଧୀ ଦୁର୍ଲଭ ବାଗ, ଆଦି ବାଗ ଆରୁ ରିଙ୍କୁ ବାଗ ଯେନ୍ ଅଛନ୍, ତାକୁ କେନ୍ତାକରି ଜଲ୍ଦି ଗିରଫ କରାଯିବା ଯେ ମୁଇଁ ଓଡ଼ିଶା ସରକାର ଆର୍ ପାଟନାଗଡ଼ ପୁଲିସ ଥାନା ସାର୍ ମାନକେ ମୁଇଁ ଅନୁରୋଧ କରୁଛେଁ। ଆର୍ ବଲାଙ୍ଗୀର ଡିସିପି, ଏସପି, କଲେକ୍ଟର, ଉପଜିଲ୍ଲାପାଳକେ ମୁଇଁ ଅନୁରୋଧ କରୁଛେଁ ଯେ ଇ କଥା ତାକର ପାଖେ କେନ୍ତାକରି ପହଞ୍ଚୁନ୍ ଆର୍ ଗରିବ ଦୁଃଖର କେନ୍ତାକରି ସାହାଯ୍ୟ କରୁନ୍ ଆର୍ ତାକେ କେନ୍ତାକରି କଠୋରରୁ କଠୋର ଦଣ୍ଡିତ କରାଯାଉ। ମୁଇଁ ସେଟା ଚାହୁଁଛୁ ଆମର ପରିବାର ଲୋକ ଆଜ୍ଞା। ଆର୍ ଯେ ତ ମରି ଯାଇଛେ, ସେ ତ ଆର୍ ଫିରି ନାଇଁ ଆସେନ ଆଜ୍ଞା। ଆମେ ପିଲାଛୁଆଙ୍କର ଭବିଷ୍ୟତ ଲାଗି 2026-27 ଶିକ୍ଷାବର୍ଷରେ ଇପ୍ସମ୍ ଇଣ୍ଟରନ୍ୟାସନାଲ ସ୍କୁଲ ବଲାଙ୍ଗୀରରେ ନାଁ ଲେଖା ଆରମ୍ଭ ହେଇଯାଇଛେ, କ୍ଲାସ୍ ନର୍ସରୀରୁ କ୍ଲାସ୍ 8 ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ। ଅଧିକା ଜାନବାର୍ ଲାଗି ଯୋଗାଯୋଗ କରୁନ୍ Ipsum International School, Rajendra University Road, Balangir. ଇ କଥାଟାକେ ନେଇକରି ଆମେ ଆଜ୍ଞା ମାନଙ୍କର ପାଖେ ଆଇଥିନୁ ଆଜ୍ଞା। ଦେଖିପାରୁଥିବେ, ଏଇଟା ତ ଥିଲେ ସେ ଯେନ୍ ମୃତ ବ୍ୟକ୍ତି ତାଙ୍କର ବଡ ଦାଦା। ଦେଖୁନ୍ ଇନ ମାନେ ତାଙ୍କର, ଦେଖେଇଦେବେ ଟିକେ, ତାଙ୍କର ଦେଖୁନ୍ ଛୋଟ ଛୋଟ ଛୁଆ ମାନେ, ମାନେ ଏଡେ କୁନି କୁନି ଛୁଆ ମାନେ ବି ଅଛନ୍। ମାନେ କେଡେ ଗୁଟେ ଦୁଃଖର କଥାଟେ ରହିଛେ ଯେ ଗୁଟେ ପୂର୍ବ ଶତ୍ରୁତାକେ ନେଇକରି ମାନେ ସେ ବ୍ୟକ୍ତିକେ ହତ୍ୟା କରିଦେଇଛନ୍। ଆଉ ମାନେ ବହୁତ ଦୁଃଖର କଥା, କେଡେ ଛୋଟ ଛୋଟ ଛୁଆ ଅଛନ୍ ଦେଖୁନ୍। ମାନେ କେନ୍ତା ଲାଗୁଥିବା ତାଙ୍କର, ଏତେ ଛୋଟ ବେଲୁ ସେମାନେ ତାଙ୍କର ନିଜର ବାପାକେ ହରେଇ ଦେଇଛନ୍। ଇହାଦେ ଆମର ସାଙ୍ଗେ ତାଙ୍କର ସେ ବ୍ୟକ୍ତି ଯେନ୍ ମୃତ୍ୟୁବରଣ କଲେ, ତାଙ୍କର ବାପା ବି ରହିଛନ୍। ଆମେ ତାଙ୍କୁ ବି ପଚରାମା, କାଣା ହେଲା ଆଜ୍ଞା ଅସୁବିଧା, କେନ୍ତା ହିସାବରେ ଜିନିଷଟା ହେଲା? ଆଜ୍ଞା, ଏଇଟା ଆଗରୁ ଶତ୍ରୁତା ଥିଲା, ଗାଲି ଗୁଲମାଲ ହେଇଥିନୁ। ତାର ପଛେ ମୋର ଜମିନ ବାଡ଼ି ନୁ ଗଲା, ସେ ଡରେ ନେଲା ଆଜ୍ଞା। ଯେନ୍ ଘର ଦ୍ୱାର ଗଲା ରହୁଥିନି ଆଜ୍ଞା, ମୁଇଁ ଏକ୍ସଟ୍ରା ନେଇକରି ଥିନି ଗଲା। ସେଟା ଗଲା ଛୁଆ ମୁଇଁ ଯାହା କରିକି ହେରା କଲା। ଇ କେନ୍ ବେଲେ କାଣା କରବା ବେନି, ଆର୍ ମୁଇଁ ଆପେ ଛାଡ଼ିକିରି ମୁଇଁ ପଲେଇ ଗନି ଆଜ୍ଞା। ଜାଣିଲେ କି ନା, ଟିକରାପଡ଼ାରେ ରହୁଥିନି ଆଜ୍ଞା। ଯେତେବେଲେ ମୋର୍ ପୁଅ ଗଲା, ବହ କୁଟୁମ୍ ସବେ ସେନେ ରହୁଥିନୁ ଆଜ୍ଞା। ଆରୁ ଯେତେବେଲେ ତାର୍ ମା ପଡ଼ିଗଲା, ଆମର୍ ସନ୍ଦେନ ଯେନ୍ ହେଇଥିତା, ବଲା ଆଉ ଏନ୍ତା ସେନ୍ତା ବଲାକେ ସବୁ ଝିଅ ପିଲାମାନେ ଆଇଛନ୍ ଗୋ। ମୁଇଁ ଯାଏସିଁ ଗା ଦେଖିକିରି ଆସ୍ମି ହସ୍ପିଟାଲ, ମୋର୍ ମା ମଲାଟେ ଫିରେଇଛନ୍, ଯୋଉ ଦେଖିକି ଟିକେ ଆସ୍ମା ବଏଲାକେ, ଚାଲ୍ ଦିନେ ଯିମା ଗା ବଏଲା। ଆରୁ ସୋମବାର ଦିନେ ଏଟାକେ ଆନ୍ଲା ଆଜ୍ଞା। ସୋମବାର ଦିନେ ଆନ୍ଲା ଆରୁ ଛାଡ଼ିଦେଲା ଆରୁ ଘରକେ ପଲାଲା ମୋର୍ ପୁଅ। ଆନ୍ଲା, ଛାଡ଼ି ଦେଇକି ଘରକେ ଯେତେବେଲେ ପଲାଲା, ଫେର୍ ହେତ୍କେ ମଙ୍ଗଳବାର ଦିନଟେ ଗଲା, ଆର୍ ବୁଧବାର ଦିନ ଆସ ମାନେ ହେଲେନ ଯିମା ବୋଲି ବାସନ୍ ଫୋନ୍ କଲା। ଫୋନ୍ କଲା ବେଲକେ ମୋର୍ ପୁଅ ସେନେ ଘରେ ଥିଲା ତାହେଲେ ଆଜ୍ଞା। କେତେ 2-2:30 ବଜେକେ ଘରୁ ସେନୁ ସମଲେଶ୍ୱରକେ ଆଇଲା ଆଜ୍ଞା। ସେନ୍କେ ଯେତେବେଲେ ଆସ୍ଲା, ଏମାନେ ସେନ୍ ତ ଯିମା ନ ରେ, ଯୋଉ ଘର ଟିକେ ଦେଖିକି ଆଏମା, ଆମର ଜୁନା ଘର କେନ୍ତା କେନ୍ତା ହେଇଗଲା ନା, ଏତେ ଦିନ କେଭେ ନି ଆସ୍ବାର୍ ବଏଲା। ଯେତେବେଲେ ଗଲା ପରେ ଯେ ମୋର୍ ପୁଅ ଇ ଛୁଆକେ ଧରିକି ଯାଇଥାଏ, ଇ ମୋର୍ ନାତି ମୋର୍ ଗାଁତେ ଥିଲା ଆଜ୍ଞା, ସମଲେଶ୍ୱରରେ ମୋର୍ ନାତି ପଢୁଥିଲା। ଯିମୁ ଆରେ ଆମ ବୁଝରେ ବାବୁ, ତୁଇ ଥା ବଏଲା, ଇ ଛୁଆ ମାନିଗଲା ଥିଲା। ସେନୁ ଯେତେବେଲେ ହେତ୍କେ ଗଲା ଆଜ୍ଞା, ଜାଲି। ଆଜ୍ଞା, ଇନ ଯେନ୍ ମାନେ ବି ଆପଣଙ୍କର ଯେନ୍ ବାବୁଟା ଥିଲେ, ତାଙ୍କୁ ଯେନ୍ ମାନେ ବି ହତ୍ୟା କରିଛନ୍, ସେମାନେ ସବୁ ଆପଣଙ୍କର ନିଜର ଲୋକ ଏକା ଥିଲେ? ହଁ, ନିଜର ଆଜ୍ଞା, ନିଜର ଆଜ୍ଞା। ନିଜର ପୁରା ଅତି ନିଜର ଲୋକ। ନିଜର ଅତି ଆଜ୍ଞା। ପିଲା ଲାଗବେ। ହଁ, ସେମାନେ ନିଜର ମୋର ଭାଇ ଆଜ୍ଞା। ପାଞ୍ଚ ଜଣକେ ପୁଲିସ ଥାନା ପକଡିଛନ୍ତି, ତାଙ୍କର ପାଖେ ଆମେ ଚିରକୃତ ନମସ୍କାର କରୁଛୁଁ, ଆର ତାକୁ ଅଭିନନ୍ଦନ ସ୍ୱାଗତ କରୁଛୁଁ। ହେଲେ ଆମକେ ଦରକାର ସେ ତିନି ଜଣକେ କେନ୍ତା କରି ଜଲ୍ଦି ଆରେଷ୍ଟ କରବେ, ଆମେ ସେଟା ସେ ଚାହୁଁଛୁ। ଆର ଓଡ଼ିଶା ପ୍ରଶାସନ ସରକାରକେ ଆମେ ଅନୁରୋଧ କରୁଛୁ। ଆଜ୍ଞା, ମୁଇଁ ଗରିବ ଲୋକ। ଆପଣ ଇହାଦେ ଆଜ୍ଞା ଆସିଥିଲେ, ପୁଲିସ ଆଜ୍ଞା ଭେଟଲେ, କଥା ହେଲେ, ପୁଲିସ ଆଜ୍ଞା ମାନେ କାଣା ଆପଣଙ୍କୁ ହଁ, ହେନ୍ତା ବୋଇଲେ ନୂଆ ଖୁଜା ଚାଲିଛି ବୁଲଛ। ଚାଲିଛି ବାବୁ। ଚାଲିଛି ଆଜ୍ଞା। ଆପଣ ମାନେ ଟିକେ ହରବର ହେଲେ ନି ହେବା, ଟିକେ ଧୈର୍ଯ୍ୟ ଧରବେ ବୋଲି ଯେନ୍ ମ୍ୟାମ୍ ଆର୍ ଯେନ୍ ସାର୍ ମାନେ ଥିଲେ, ସେ କଥା କହିଛନ୍ ଆମକେ ଆର୍ ପ୍ରଶାସନ ଦେଇଛନ୍ ଆଜ୍ଞା। ଆମେ ବର୍ତ୍ତମାନ ଚାହୁଁଛୁ ଖାଲି ସେମାନେ କେନ୍ତା କରି ଜଲ୍ଦି ଗିରଫ କରାଯାଉ ସେମାନକେ, ଆର୍ କଠୋରରୁ କଠୋର ଦଣ୍ଡ ଯେନ୍ଟା ଆଇନ ଅନୁସାରେ ଅଛେ, ସେ ଜିନିଷଟା କରୁନ୍ ବୋଲି କହୁଛୁ ଆମେ। ଆମର ଭାଇକେ ତ ଆମେ ଯେନ୍ ମରିଗଲା, ଆମେ ତାହାକେ ଆର୍ ନାଇଁ ପାଇ ପାରୁନା ଆଜ୍ଞା। ସେ ଜିନିଷଟା ସେମାନେ ଯେନ୍ ଭୋଗିଛନ୍, ଯେନ୍ ଦଣ୍ଡ କରିଛନ୍, ତାକେ ଦଣ୍ଡ ଅନୁସାରେ ସେମାନକେ କଠୋରରୁ କଠୋର ଦଣ୍ଡ ଦିଆଯାଉ ବୋଲିକା ଆମର ଦାବି ରହୁଛେ ଆଜ୍ଞା। ଦେଖୁନ୍, ଇହାଦେ ଇଆଡ଼େ ସେ ଯେନ୍ ମୃତ ବ୍ୟକ୍ତି ଆଜ୍ଞା ଯେନ୍ ରହିଛନ୍, ରମାକାନ୍ତ ବାଗ, ଇହାଦେ ତାଙ୍କର ଯେନ୍ ଧର୍ମ ପତ୍ନୀ ରହିଛନ୍, ସେ ବି ଆମର ସାଙ୍ଗେ ଇନ ଅଛନ୍, ତାଙ୍କୁ ବି ପଚରାମା କେନ୍ତା ହେଲା। ମ୍ୟାଡମ୍, କାଣା କହେବେ, କେନ୍ତା ହିସାବରେ ଇ ଘଟଣାଟା ହେଲା? ଆଜ୍ଞା, ମୋର୍ ମା ବେମାର ପଡୁଥିଲା, ଦେଖି ଆଇଥିନି ସୋମବାର ଦିନେ। ଯେ ବୁଧବାର ଦିନେ ଏଲେ ଆର୍ କେନି ଫୋନ କନି ଯେ କାଲ୍କେ ତମର ଯିମା ତ ରେ ନିରୁ ତ ପଲାମାନ ଘର୍ ଟିକେ ଦେଖିଦଉଁ ବୋଇଲେ ଆର୍ କହେଲି। ଏତକର ସେନ ଦେଖି ଆନୁ ଯେ ଯୁବରାଜ ବାଗ, ଆଦି ବାଗ। ପୁଲିସ ପ୍ରଶାସନ ମାନଙ୍କର ନିକେ ଏବେ ଆପଣ ଆସିଥିଲେ, ତାଙ୍କର ନେ କଥା ହେଲେ, କାଣା କହିଲେ ସେ ଆଜ୍ଞା ମାନେ? ଆଉ ଆପଣ କାଣା ଚାହୁଁଛନ୍, କାଣା ଯେନ୍ ତିନି ଜଣ ଅଭିଯୁକ୍ତ ରହିଯାଇଛନ୍, ସେମାନଙ୍କୁ ଗିରଫ ଦାବି କରୁଛନ୍? ହଁ, ଗିରଫ ଦାବି କରୁଛନ୍। ଦେଖୁନ୍, ଇଟା ଆମେ ଆପଣ ମାନଙ୍କୁ ଆର୍ ଥରେ କହି ରଖୁଛୁଁ, ଇ ଯେନ୍ ଘଟଣାଟା ହେଇଛେ, ଇଟା ହଉଛେ ପାଟନାଗଡ଼ ବ୍ଲକ ବରପଦର ପଞ୍ଚାୟତର ସମଲେଶ୍ୱର ଗାଁର ଯେନ୍ ରମାକାନ୍ତ ବାଗ ଆଜ୍ଞା ରହିଛନ୍, ତାଙ୍କର ହତ୍ୟା ହେଇଥିଲା ଜାନୁଆରୀ 7 ତାରିଖରେ। ଆର୍ ସେ ହତ୍ୟା ଅଭିଯୋଗ ନେ ଟୋଟାଲ ଆଠ ଜଣଙ୍କର ନାଁରେ ଏଫଆଇଆର ଦେଇଥିଲେ ପରିବାର ଲୋକେ। ସେଥିରୁ ଇହାଦେ ପାଞ୍ଚ ଲୋକକୁ ଗିରଫ କରାଯାଇଛି ଆର୍ ତିନି ଲୋକ ଫେରାର ଅଛନ୍ ବୋଲିକିନା ସୂଚନା ଦଉଛନ୍। ଇତାର ଉପରେ ଆପଣ ମାନଙ୍କର ମତାମତ କାଣା, ଆମର କମେଣ୍ଟ ସେକ୍ସନରେ ଜଣେଇଦେବେ। ଆପଣ ଦେଖୁଛନ୍ ପାଟନାଗଡ଼ରୁ ମୋର ସମିଆ।